kullakanakaw akankapxaraki. Mayni kullakar katuqt'añäni, kamisaki hermana, jallallt'asiñäni, walikpin purt'aniwaytaxa, aka papila mayt'itam, mira, suma kullakas, hermanas de la Federación Departamental de Bartolina Sisa, Tupac Katari tuqit purt'anipxi, jall ukhamat aka urunakan kunamtampis phuqt'apxan taqi ukanakan. Buenas tardes, hermanas, jallallakïpana, bienvenida, hermana, sutimamt'añäni. Jallalla kullaka, sutixaxa María Beatriz Clares de Comité Ad Hoc. Uka taypin representanayaxa, pasirinaka purt'aniwayapxarakta kullaka Carla, agradest'apxsmaw jumaru aka canal facilitatanakamat kullaka, también a la Radio San Gabriel, ¿no? Arunt'awayaña munaraktwa a las 20 provincias, nanakaxa representapxta kunjamatix sismaxa comité ad hoc uka taypir, ¿no? Entonces, mawk'ita uka taypin nanakaxa apst'awayapta mä convocatoria para el Congreso Departamental de La Paz uka taypir, ¿no? Entonces, ukura apasiniwa nanakax amt'ayañ munapxakipuntwa, reiterapxawa, porque nanakax mawk'ita t'unanuqataw uñjasipxatata, ¿no? Entonces, nanakaxa kunjamatixa, janirakiwa nayaxa sapaki posicionasiniwaykti, mä comité posiciont'asiniwayapta, mä lugarana, kunawsatix ampliado instalt'ata uka taypin nanaka posiciont'asiniwayapta, awkisa, Dios awkis nanakar uñjawayapxarakitu, kunataki, mä convocatoria Congreso Departamental apst'añataki, 20.º Congreso Departamental uka apst'añataki kullaka. Entonces, ukatwa naxa jichhüruxa past'aniwayapta nanakaxa siri 16, 17, phuqt'asiwayaniwa mä Congreso Departamental, khaysa Achocalla markana, municipio, ay, municipio Achocalla markana, provincia Murillo, el establecimiento, jichhapaxsina, ukaxa apasiwayani. Entonces, ukana apt'asiwaya, ukana jiwasax phuqt'asiwayañäni, 20 provincias, naxa jawillt'awayiristwa, hermanas bases, secretarios generales, hermanas subcentrales, hermanas centrales agrarias, miembros provinciales, ex autoridades, khitinakatixa nayra pachan sartayawayapkäna aka Bartolina Sisa uka taypitxa, fundadora, ukanakampacha jawillt'awayata, después janirakiwa nayax sawaykarakirista jani yaqha provinciaxa, Tupac Katari, pani chacha warmi apnaqasipxarak, entonces jupanakasa jawillt'atarakiwa past'aniwayapxaspa uka fechanakan, masürunakawa mä conferencia de prensa uñjt'asipkayäta, janiw jupanakax reconocitäpkit sat. Janiw nayaxa khitisa reconociñapäkiti, ni nacionala, ni departamental, jupaxa cesawayxiwa, ¿no? Entonces, jupaxa khayan uka kunawsatix ampliado utjkän ukan escapaniwayxi. Uka vacío de autoridad utjkäna, ukharuwa comisión presidionaxa utt'asiniway, hermana. Khitis p'iqinaxa, kullaka Susi, ¿janicha? Susi Quispe, ¿no? Jupaw p'iqina, jupax escapt'awayxi, ukat nanakaruxa basewa elegt'aniwayapxitu, ukanakaw posiciont'aniwayapxitu, hermana departamental, uka miembrorakiwa posiciont'aniwayapxitu nanakaruxa. Entonces, nanakaxa, kunjamati juramentatäptxa, ukhamaru phuqt'ayasipxit kullaka. Janiw narux khitis reconocitañapäkiti, ¿no? Kuntix phuqt'ayir mantaptxa, uk phuqt'awayapxa, ukat nanakax mist'awayxapxa. Ukhama nanax iwxt'ataw jutapta, entonces, ukat amt'ayañ munarakta nayaxa, janiw nanakarux sapkarakitaspati, janiw jupanaka reconocitakit. No, hermanas, estamos cumpliendo con lo que nos ha encomendado, hermanas. Ukat nax amt'away munta, jupanakaru purt'anipxaspa sas. Tal vez, hermanas, gracias. Walikiwa, aru churarakiñäni, kamisaki hermana, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukïpan, sutimamt'ayañäni, hermana. Walikiwa kullaka hermanita Carla, visita katuqt'atamata, Jallalla, hermana. Pagara. hermanita. Nan sutixasti Rosimari Escobar Paucara, municipio Achocalla, uksat purt'anta, ukhamaraki provincia Murillo, comunidadxasti Parcopata, ukham, ¿no? Ukata nayaxa, ukhamarakiwa comité ad hoc katxart'apta, ¿no? Cuerpo directorio de 20 provincias, mä departamento de La Paz, t'unjat uñjasiwayi kunata. Cuartel manqhana instalt'asawayatana mä ampliado, hermana departamental, hermana Susixa, pero pantjasiwayi kullakax. Kunapachamaras ukhama pasirina cuartelan instalt'ata mä ampliado departamental. Constitución siwa, constitucionan pachaw sixa, janiwa ukan instalaskaspati. Estado pachpawa prohíbe, ¿no? Nanaka estatuton uñalt'atarakiwa, ex provincial apxart'awaraktwa, pero janiw estatuton ukax utjkiti. Uka kasuta nanakaxa, departamento de La Paz, Bartolina Sisa organización, nanakaxa saytapiwayapxa, pero nanakarusti sapxituwa, convocatoria apst'ataxiwa, comité ad hoc, departamento de La Paz, Bartolina utt'añataki mä kullaka, ¿no? Suma apxart'iri 20 provincia pacha, elegt'ata utjañapataki nanaka. Pero sapxituwa desconocitäpan, ¿no? Uka, pero kunjamatix convocatoria apst'ataxixa, ch'aqiyataxixa, desconocitäpan sas. Kunas nanaka desconociñ munapxitu, kuns kamachapachata. Janiw nanaka kuns kamachapit, pero nanakax derechonïptwa, amparapxituwa Constitución Política del Estado, jay ukhamarjamarakiwa respaldo nanakaxa apxaruwapta, Constitución nos ampara, janiw khitis prohibipkitaspati, procedimientos propios nanakaxa siemprepiniw sartasipxa como mujeres Bartolina Sisa. Ukhamakansti nas cargonïskaraktu, jichhapacha cámaras apxart'askaraktu cargo. Jupanakaxa, ukhama, jupanak instruita apnaqasipxi, hermanas ejecutivas, pantjt'asipxi, hermanas centrales agrarias, no sé kunatxa ukham pantjt'asipkarakchi proyectonakawa cortataxan sasina, ¿no? Proyectox puriskaniwa, janiwa, nanaka ejecutiva departamental, jupaxa, ukxa destinkaspati. Sí, aval churiwa, pero janiw ukham cortaskaspati. Jupan gestionapas tukt'ayxarakiw. ¿No ve? Jupax pantjt'asiwayux janpach kullaka, nanakasti invitatawaka 20 provincia, Tupac Katari, Bartolina Sisa, ukhamaraki nanakasti aka 16, 17 apxart'awapxaxa, municipio Achocallana, Coliseo Evo Morales Ayma, ukan apasawayani, kullaka. Waliki, kullaka Rosimari, jallallt'atatawa. A ver, hermanar katuqt'añani. Kamisak, hermana, jallallakïpanay, arst'awayañan mä qawqharunaka. Kamisak, hermana, micrófono mirasuma. Kawknir kullakas, taqin arst'asipxañani. Taqin, hermana, arst'aswayañani. Kamisak, hermana, sutim amt'ayañan, kawkha provinciats purt'aniwayta, kamisaki. Bueno, walikiw, hermana, buenas tardes, hermana. Jallalla, hermana. Kunjamatix jichhayp'u aka lugaran jikxataskasina, ¿no ve, hermana? Entonces, nayaw mä qawqha arxatt'awaya, hermana, porque janiw naya compañt'iri juta hermananakaru, kunjamatix nanakax mä Bartolina Sisa utt'atapta, uka pachpan, ¿no ve, hermana? Entonces, hay veces pachax, hermana, utjiwa jan walt'awi Bartolin tuqin, ¿no ve? Entonces, uka jupanakaxa respetayapxañanakapaw, kunjamatix nanakax Bartolina Sisa utt'atapta ukhamaru, pero ni mä p'iqi jupaxa, ukakipanxa, kunjamaruti jupa amuyki ukhamar apxarkarakispat, hermana. Jall ukanaw nanaka purt'anipxta, aka hermananakar compañt'kasa. Waliki. Como hermanita. Waliki, ¿sutimasti, hermana? Petrona Huanca de Flores. Kullaka Petrona, jallallt'atatawa, hermana. Kullaka katuqt'arakiñani, micrófono past'ayañani. Kamisak, hermana, arst'asiñani, jallallakïpana. Hermana, asxaraki. Juma, juma, hermana. Kamisak, ¿sutimasti? Victoria. Kullaka Victoria, jan asxarañaniti. Kullakanakax kun jichhapachanakanxa arsusirinixaña sawampi, kun hasta ukhama, este, iskañan kun khitis hasta pinamukt'ayarakstas. Kamisaki. Kuna amtampis kurkt'antan, kamst'awaysnas, hermana. Hermana, ne taqpacha 20 provincias pacha junt'awayrasna, ukakirkis, hermana. Taqpachanir. Taqpachanir. Jallalla, kullaka, sañanampi. Jallalla, hermana. Arsusipxañanakasaw, qamasampi sartañani sañani. Sañani, hermana. Walik, walik sañani. A ver, kullaka Asunta, kamisak arumt'asiñani, maykutim katuqt'asmana. Bienvenida, hermana. Muchas gracias, kullaka Carla, jichhüruna willtata purt'anita, y aski jach'a arunta purt'ayansmana, a nombre de la provincia Murillo, y ukhamaraki a nombre del departamento de La Paz. Jallalla, hermana. Anchis nayaxa akan compañt'asiniptwa kullaka presidenta, comité de ad hoc a la cabeza de provincia Omasuyos, ukhamaraki provincia Murillo, hermana Rosimari, jupar compañt'anitaski, kunjamatixa niyaw jupanakax arst'awayi, aka mä magno congreso apaswayani, aka 16, 17, jall ukataki más que todo naya sañ munta. 20 provincia kullakanaka, niyawa satapta jumanakaxa, amuyt'asiñani, jan ni pantjasiñaniti. Inas pantjasiñar sarawaystana, hay vecesaxa pantjasiraksnaw, pero jichhürutsti reflexionarakiñani. Uka congresotakisti kullakanak sapa provinciat jumanakax chhijllt'asinipxätaw, niya yatipxtanwa, usos y costumbres, kunjamanak sarayäwix utjixa, sapa provincianxa. Orgánicamente elegt'anipan, jall uka kullakaw irpxaruni. Pantjasiwaraktanwa, aka kullaka Susi mantawaykixa, jall ukaxa, inas jan orgánico phuqt'awayapchiti, jall uka experienciapi mä k'ita faltarakix, entonces, mä suma irpxaruñapataki. Kunas atribucionapax, kullaka ejecutivan trabajop lurañapax, jupanakaxa velapxañapawa comunidadanakata, provincianakata, kullakanakan, ninkharas ist'askayasmaw kullaka, inas mä feminicidio, o sino, infanticidio ut pasawaychi. Jall ukanakatpï kullakanakax uka arsuritakiw organizastan. Janiwa jiwasaxa, jan uka arxatxañänixa, janiw askïkitix kullak, ¿no? Entonces, ukatakipi orgánicamente jupanakax ilijt'asipxañapa, mä leyenaksa apst'añataki, y ukhamaraki Cámara de Diputados jupanakax luqtapxañapa uka leyenak, ¿no? Propuestanaka apst'apxañapa. Jall ukham kullakanakpï ilijt'asiniñäni hermanas, ¿no? Entonces, ukax kuna ch'amancht'awañ munta, ukhamaraki kullaka Mari de provincia Umasuyu, mä presidenta, ch'amampi sarxaruma. Bartolina Sisaxa, kunjam qamasampi sartawayänxa, ukapas qamasampi kullakanak sartapxañäni. Jan axsarapxañänit, porque jiwasaruxa, kunjamatixa aka kamachinaka sasa amparistuwa, jall ukhamar sarxaruñäni, hermanas, y ukak naya sañ muntxa, jan pantjasipxañänit jichhürut uksarus. Hermana Asunta, jumax qhanañcht'awaytaw janiw orgánicamente, akaxa Susi Quispe khititixa, anchhita jupax cargoniskiti, kunjamaskisa, sarxaruskiti, kunjamaskisa, hermana, kunats jumax sawayarakta, akaxa janiw sumpach irpxarwaykit sasina. Chiqansa kullaka mä ampliado, niya qhanañcht'apxi, apaway 20 provincia, provincia Camacho, Chaway uksarwa convocawayatana. Y ukansti cuartel manqhiruwa apawayarakitana, ¿no? Entonces, ukat kullakanakaxa, phiñasisinxa, mistsuwayxapxtan kanchar. Y ukatsti abandonanirakitänaw kullaka Susi. Entonces, jall ukat kunapachatix mä p'iqix abandonxixa, janipï cargo asumxañapakitix, niyaxay comité ad hoc qunt'asiwayxchix. Jall ukawa p'iqinchxañapa, jupawa más autoridadanixi convocatoria apst'añatakix, jichha uk phuqhasipkarakiw, jichha ist'araktwa, yaqha convocatoria apst'askasmacharakiw jupax. Kullaka ejecutivanakampi, mayst'apisisina. Hermanas ejecutivas jupanakaxa, sawayapchinxay. Qawqha provincias, 11 provinciawa, comité ad hoc qunt'ayawapxatanax. Jichha jupanakasti retractasiwayxapxarakitanaw. Uka kullakanakax janipï posicionanikitix. Jichhüruxa may arsu, qharüruxa mayrak arsxapxarak. Ukakas kullakanakax janiwa askïkiti, hermana. Entonces, ukatarakiwa sataxa, kunapachatix comité ad hoc qunt'asiwaxa, ukhakamwa jupanakan mandatopax tukusiwayxi. Ukat jichhürukamax janiw jupanakax irpxarxañapäkänti. Jupanakaw convocatoria apst'awayxapxi, entonces, jall ukhamarjamax phuqt'asiñapawa, ukatpï nayax mayamsa mayt'txa, orgánicamente kullakax khitisa, utatpacha, hasta bajo cargot sartanixa, jall uka kullakapï Federación Departamental irpxart'añapax, ukpï nayax mayt'awaytxa, jan pantjasipxañäniti, kullakanak provincias. Wasit irpt'anipxañäni, jall ukhama nayraqata sarxaruñatak kullaka. Walik sañäni, hermana Asunta. A ver, hermana Eudocia, jupar past'arakiñän micrófono. Hermana Eudocia, kamisaki, bienvenida, hermana. Walikiwa kullaka Carla, nayawa jallallt'añ munsma kunjamatixa ukhama waltani katuqt'apxista, sasina. Kunapachatix sarakiñäniwa akaxa aymar arst'asiriñan sirinakatakiw, ¿no ve? Entonces, nayawa arxat'añ muntxa kunjamatixa aka congreso apaskani como comité ad hoc, nayaw ukaruwa sañ muntxa, kullakanakaruwa jawillt'awañ muntxa aka 20 provincias, ejecutivas provinciales. Ukxa amuyasipxam, pero yatisirikiwa wasüruwa mä conferencia de prensa lurawayaraki aka Susi, ¿no? Entonces, jupaxa convocaskiwa, ¿no? Kunayman k'arinakarak parlawayaraki, qhanakunas parlaña, ¿no? Entonces, ukxa jiwasaxa taqi mayni amuyt'añän kullakanaka. Kunjams luraski, irptay, kunjams irptawayaraki, y jupax sarakiwa estatuto orgánico reglamento, jall ukhatwa parlawi. Claro, ukhampiniskiwa. Jupaxa, pero, hay veces pachaxa, uka wali lup'iñanak kullakanak nayax siristwa, estatuto orgánico reglamento, jichhaxa, jichhür urunakakiwa jupaxa, ukaru taqxatañ munaraki. Jupaxa kunatsa jan taqxatawayaraki, kunapachatixa, jupaxa posesiont'asiwayki jall ukhana. Jupax janipï ukanak uñakipawaykarakitix jichhaxa, jupaxa estatut parlt'arakipï ukapi, hay vecesaxa, pantjasiwinaka utjarkixa, janipï akham uks qawqha kutiw parlañäni, hay veces nayaxistwa, amayasxañpatakiw ukanaksa hay veces parlapxaraktxa como orgánica, sas, ¿no ve? Aynachit qalltaniña hasta alayat. Kawkïritix akham aynachinkixa, ukay hasta alayar jalkat, ¿no ve? Ukakapi hay veces pacha jani iki, pantjasipxiw, janiwa ukhama orgánicamente irpxarkarakiti. Jall ukanwa mä akham pantjasiwi utji, jall ukan nayaxa arxat'awañ muntxa. Jichha mä tuqusti nayaxa sañ munarakta. Jichha aka kullaka Guillermina Kuno, kuns piensaskpach anchita. Jupaxaya mä taykjamachixa aka nueve departamento, y sapxarakiwa jupaxa kunapachatixa aka mä ampliado apawayki, ¿no ve? Jall ukhanxa jupaxa ukhanwa qunt'ataski sapxarakiwa. Jichha jupaxa ukaratuxa mä taykjamaxa, mä nueve departamento jupaxa wawanakapächixay, ¿no ve? Departamento de La Paz ukaxay primer wawapjamächix, mä phuchhapjam, ¿no? Como organización. Jichha jupaxa ukaratuxa kuns lurpacha. Kuns pienspacha, jall ukawa nayaxa anchit sawañ muntxa, jichhaxa jupaxa mä kullaka nacionaljamaxa, jichha kuns anchita lup'kpacha, jupataki jiwakïpachat akham jichhaxa mä nix, jupaxa mä nacionaljamaxa sañparakïnpi, ña akaxa jumanxa tukusxiwa convocatorias apsxañamaw sasin, jichha jupaxa orgánica siw, ¿no ve? Cuandotixa aka ampliado apkixa aka provincia Camachor, ¿no ve? Janipï jupansa ukhama bueno visto mä sellosa ucht'atäkarakïntix, jall ukhamapi arunakax utjarakix, entonces ukhanxa kuns lurtanxa. Pantjastan, kullakanaka, uka nayaxa sañ muntxa. Reflexionpan, a ver, hermana khunu, jichha naxa muntwa, a ver, arsuspan, kunjamas jupax chhax lup'iskix, jall ukaw nan jiskt'äwixa, kullaka Carla. Taqinis kullakanakas khumpuy piensapxarakpacha, además, no, más que todo, los nueve departamentos. Uñakipapkarakpachawa, nayaxa jall ukwa nayaxa sawañ muntxa, y kullaka Carla, y ch'amañcht'asiskañpaw aka abuela Bartolina Sisa, janiwa jupaxa ukhamaru sartawäkarkïnti, sino que organizacionsa sarantaña kunjamasa provincianakan, kuna wakicht'asiñan, jiwasax kunjamas nayraqatar sarantañani, jall ukawa utjan, jiwasanxa, jupaxa sarxarunxa, kuka alxt'asisa, ukhamaraki jiwasanakan taqpach kullakanakasa sawt'astan, qapt'astan, p'ita. Jall ukanakaxay utjañapachicha, janipï uka uñacht'äwinaka utjarakitix, ukanakas armatakirakiya. Hay vecespachaxa jiwasaxa mä aymar kullakanakjamaxa aymaratpï arst'asiñsnax, ¿no? Entonces, jall ukanakas jupaxa uñakipt'añapaycha, sañäniw, ¿no ve? Inasay jupaxa, pero chiqas kunas qhanat parlañarakix, ¿no ve? Janiwa juparuxa kawkhansa uñjatäkiti, akham aymar arut arst'asisna. Jichhaxa, amayatanxa, kullakanakaxa na amaytwa, sapa provincianakanxa, akham reunionanakansa, janiw akham aymar arunaks arsxapxarakiti. Puro castellankamak parlxapxaraki, jall ukanakasa uñakipt'añaraki, ¿no ve? Entonces, hay vecespachaxa, kuna arunakas jiwasan parlañsnaxa, jall uka arunakay jiwasax parlt'añaraki, jall ukanakay jupax uñakipt'añaparakix, más que todo, aymar arutxa, a ver, sañän, jan wawanaka yatkaniti, uka chhamaq qhipar, qhipar sarxañäni, kunjankjanis, ¿no ve? Entonces, jall uka amuyt'äwinakapi utjañapax. Entonces, jall uka nayaxa arxatt'awirista, kullaka Carla, kunjamatixa nanakaru katuqt'awipxista, y yuspagart'araksmawa, porque... Hermana Eudocia, a ver, juma qhanañcht'awayta, juma ex dirigente akhumarakïtawa aka Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, aka estatuto, jumanakax wal arsuptax, estatutorjama janiw sarxarut utjkiti sasin, mä juk'itanak janiti amthapt'kawaykisna, qhanañcht'awaykisna, hermana Eudocia. Estatuto orgánico anchita jani apt'atäkiti, jani apasinkarakitati. Ukanxa, primero, sañäniwa, primero atención de tomada, juparuxa sañawa ya, janiwa jumaxa akxatxa, chi jumaruxa mayamp salurxatat, mä disculpt'atataw yätaw sasa, jall ukhamaw. Yasta tercerakanxa, juk'ampacha jupanakax may, jan wal kun lurt'awis lurxapxixa, ukampis uñtatakïskiw yasta. Tercerakanpi ukaxa, niyaxa, juparuxa mä sanción, como provinciapar uñacht'ayatax. Jichha provinciapanxa, jupaxa luqtxañaparaki ejecutivar, jichha ejecutivaxa uñakipt'aniñaparaki, kunjama, nichi jupax, ¿no? Kunjay jupaxa representante juchañcht'asirakchi, ¿no ve? Jall ukhamatpi uñakipt'añxapaña. Jall ukanwa uñakipt'apxañpa, y kunjamakis jall ukham. Pero uka kullaka janipï ukhamaruxa uñakipxarakitix, mayt'i kunask'as, qhanpachanx sapxiwa, uka hay vecespaxa wali celoso utjaspa, kunjamaspa, jall ukhamaxaspay. Jani respetxitix, sino que anchita naya sañän, departamentalaya. Jichha naya parlt'ama ex ejecutiva, departamentalaspasa, jan ukax provincialaspasa, jall ukan parlt'an, ¿no? Jall ukan ukaki juchäxarakix. Jall ukatakiraki, provinciaru. Jichha sañäniw, ¿no ve? Respetoxa utjañapachixay. Janixay jupaxa irptanchitix nayaw juman comitexa yätaw sasix, ¿no ve? Sino provinciaxay ilijt'asinchix. Provinciata yasta kunjamas uñakipt'at, jall ukhamarakiraki jupa urt'aynitax, jichhax provinciapi jupax uñjax sañarparkix, ukatpi hay vecespaxa ejecutivanaka jan uñakipxarakiti uk kunjamampi kiskis, jall ukay anchitax utjañapax, ukatpi hay vecespachaxa arux utjixa orgánicamente juma ya qhipanaka inasan uraki orgánicapkarakchiti, ukata inasa panjt'asiw utjarakchi. Jall ukawa, kullaka Carla. Waliki, waliki, hermana Eudocia. A ver, hermana Asunta, kunamchi ukhar jaqhat'asna. Solamente estatuto orgánico qhanañcht'awañ muntxa. Estatutonxa qhan saski, kunas atribucionanakapax sapa carteranakan. Jall ukanaka secretario generalax kuns lurañapa, secretario de actax kun lurañapax. Jichhaxa ukpi jupax juch lurawayix, ukatpï nanakax sapxta janiw estatutorjam phuqhayawaykiti. Porque jupaxa, mä kullakax, nanakan provinciaxatxa jutchix hermana Reina. Jupax sarantawayixa como segunda cabeza. Entonces, sarataynapï jupax juchañchxarakitana. Cha participiw actividadanakar, ukaxa juchaxarakitana. Janiw ukat jupa sapaki sarnaqix. Entonces, ukhamanxa, mayniki sarxaspan, ukuntakirak ya maya provincianakat eleginitas, jall ukay, ¿no? Ukay pantjasipi utjarakix, kullaka. Entonces, ukatwa nanakaxa más que todo orgánico apnaqaptxa, y estatuto orgánico respetasiñapa. Janiw ukaxa ch'ijmañar imañatakikit, estatutox, reglamento internos, ukarjamaw sarxaruyañ, ukarjamaraki irpxaruña, nayas como ex departamental, yatitarakiwa, entonces jall ukhamarjamaw sapa provinciawa respetonix, entonces jupanakax janipï respetawaxapxitix kullaka Susix, entonces jall ukatwa nanakax sapxta, entonces ante orgánico jupanakax qhanasañax, ¿no? Janiw orgánico phuqt'anawapkiti, entonces janixa yatipchitix, mä wawax kunjam sartawayix, kumtasin sartawayi, ukat sayt'asi, ukat chillqtasi, jall ukhumaxay sarchix, jall uka pachpapï aka organizacionax, ukhum k'achat sartatay, yatiqt'asin sarawayata, entonces, thakhinpï yatiqtanx. Peldaño por peldaño asumiwaytan, ¿no? Entonces, janipï yaqhipax akhat qalltanwayixa, directo aka patan uñstxix, pantjasxakipini, porque janixay thakhinakan tropezonak yatiqanwaykchitix, jall ukatapï ukax arst'atax, kullaka, entonces, ukatwa nay achikt'añ munta, 20 provincia, hermanas centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, jumanakasa amuyt'apxama, analist'apxama, porque janiwa jiwasaxa sumisuksnati khithinsa. Janiw jiwasa kullakanakax ukat sayatxa, campesinotakitxa aka organizacionax, janiw ciudadan kullakanakax yaqhipanakax inasa ukar sarxapchixa, jall ukanaks, ¿no, hermanos? Gobiernonxa jiwasaxa frentiñasaw como control social, janiw gobiernorxa jiwasaxa alcatksnati. Entonces, kunjamatsa controlxañanix, kuna qullqinaksa apnaqasiskix, kawkhat financiamientonak, ukxay jiwasax controlxañanix, jiwasatix gobiernor alcatxañani, uma alcalderus alcatxañanixa, entonces, ukhan janipini walikitix, entonces, ukata, entonces, jani control socialaxtanti jiwasax, ¿no? Jall ukanaka wal amuykipt'aña, kullaka, yaqhuruwa nanakaxa jutapxaxa, jall ukhaw sumpach, sumpach estatutompi, constitución política apxart'asinawasin, ukatwa uñakipt'añani. Jall ukanaka kullakanakar arxayt'aña, provincianakar, comunidadanakan, entonces, jall ukhanpï kullakanakax, hermanas departamentales, hermanas ejecutivas, jupanakax saraqapxañapawa, leyanakampi, provincianakar, municipionakar, comunidadanakar, nanaka ukhumpi trabajipxayatxa, pero jichhasti janiw uñjañakit departamentalnakax ni ampliadonakar purinkit, jichha aka problema pur utjiwayxa, jall ukakiw chuktasisipkix kullakanakax, ¿no? Pero janiw taqinipkiti, mayoría wa comité ad hocampi kullakas departamentales, ¿no? Jall uk sañ munta kullaka. Muchísimas gracias, hermana Asunta. Walikpin ukhamat jumax amuyt'ayir, ukhamat purt'anirakta, wakisiwa chiqpachansa, qhanañcht'awayta jumawa. Mä organización social ukax janiw alkatkaspati, partidos políticos, alcaldiaru, gobiernoru, gobernacionaru, porque jupanakawa mä control social ukhamaxa. Jall ukhamarjama, juk'ampi inas sartaskaksnan sasina, achikt'awayapxsma, chiqpachan yaqhipachakjamata, jan walt'awinakax utji, ukanakaw jan askïkarakit hermana Asunta. Muchísimas gracias, hermanas. Walikpin purt'aniwayapta, pacha jan akipiniw sar, micrófono mayt'it hermanar jallallt'awayañan, herman qhipqhipa arunakama, jumawa aka presidenta, ad hoc jay ukhamat utt'ayat jikxatasiwayt hermana María Clares, may kutim jawillt'awayañan taqpach jilanakar, kullakanakar jilpacha, akaxa 16, 17 de marzo, ukaru jumanakaxa tantachaw apapxäta. Ukhamawa hermana, hermanita Carla, waliki nanakar ukhama, ukat nayaxa jawillt'awayañ munakipuntawa kullakanakaru de organización Bartolina Sisa, ukar, ¿no? Entonces, kunjamatix apasañani 16, 17 aka phaxsina, ukarjama purt'aninani taqpacha, nax representantenak apst'aniwayapan sapa provinciat. Kunjamtix hermananakax sawayapkixa orgánica, ¿no? Uka taypit jutañapa mä machaqa qunt'ayasiwayanan jiwasaxa, ukampi nayraru sarxarwayañani, ukarakiwa amtax kullaka. Nayaxa agradest'awayirismawa permitt'atanakamata, 20 provincias arunt'atapunirakiwa, amuyt'asinipxanan kullakanaka. Jan ovejama jiwasaxa apnaqayasinaniti, jan sayasiñaniti ovejaw akax sasin, ¿no? Entonces, jiwasaxa amuyt'asiritanwa, ukhamarjama, jiwasaxa uñtayasiwayarakinan warmjam kullakna, uk mayt'awayirist kullakanakaru, ukhamar jilanakas apoyt'anipxpan sarakirist ukar, ¿no? Kullaka, permitt'atamata, gracias, hermana. Gracias, hermana. Achukalla kawkhitankanisa? Este, municipio de Achocalla, Coliseo. Coliseo Evo Morales, ah, uka, ya, uka taypinkani, ¿no? Coliseo unkani. Uka Coliseo unkani. Ah, walik. Kapas awasirus purirakis, uka, ukhamanak thaqt'atarak kullaka, ¿no? Entonces, walik, jiwasaxa qamart'awayanan uka urunakaxa, prensasa taqpacha aymaranakata, khitis quechuanakata, jupanakax utjapxix, ukanakas invit'atarakiwa, ¿no? Taqpachan uñjañanakapawa tiene que ser también abierto, ¿no? Exacto. Uka cubriñatak uka, este, walik, evento. Hermana María, jallallt'atatawa. Muchas gracias, hermanas. Muchísimas gracias. Walikpin purt'aniwayata, hermana. Akxarunakan purt'asinipkakita, ukhamat arst'asiñan, sasin. Sí, pues, muchas gracias. Suyapxamaw. Sí, por favor, kullaka, nayaxa saway muntwa. Jallalla Bartolina Sisa. Jallalla. Jallalla las 20 provincias. Jallalla. Jallalla. Muchas gracias, hermana María. Ukhamat warxat'awaytan jilanaka kullakanaka, kullaka María jupampi.